Añára Bangladecór mazé kempór mazé cúndor gorí raikké, ar añára Sitan zai fari, zitúna biyaram ói, zitúna Dhaka zai fari, añára Bangladec azadi néki Ruáinggalla. Tuáñttú híin ze Bormát zaiyaré hoó foredde, cúndor gorí fúno e bidiyó wa. Fottí ekkán hotá onoráre aññí transleit gorí dim, ar fottí ekkán hotá eksplenecon buzái dim. Ei Bormát giyé dé manúic íne ki ki hoiyé dé, ar ki ki hoiyé dé, híin zaiyaré ki añárálla laf óiye náki hoddúr gunári óiye dé, onorá cúndor gorí bidiyó wa saiba. Bangladecór mazé ki cúndor gorí raikkí dé, cúkuriya, alhamdulillah, Bangladecór sorkare ya ki híbare de Allah dilor mazé hédayot de, aró tok hédayot. Baade tamam duniyar maincóre yó, baade ki cúndor gorí talfal tolarái cúndor gorí rakí dé, bera di, gór bani di, faiya di, cúndor gorí oro. Kintu Bangladecót táki buli nam, zetúna mone hoó zetúna kemba tú baire baire, ar misi mone hoó Dhaka hána zai fare, ei Sitan zai fare, Dhaka zai fare, hono hoó baza sára zai soli firi, añára hái fari. Tó añárattú zodi Aliya ziín niki Ruáingga manúic cúdun Bormát gil, híin zaiyaré ki añárálla faida óiye, náki gunári óiye? Ekká ki óiye dé, onorá bidiyó mazé hítarar nizor mukóttu, añára Ruáinggar mukóttu ki baáir óiye dé, yíangan ekká gorí cúndor gorí saiyó. Onoráre aññí bidiyó só dahái. Ítararé nizor zobin soitó nodé, nizor zaga zobin zaitó nodé, tuáñra Bangladec diyé dé, ítarar zaga zobin só nizor gín goittó nodé. ကျွန်တော်တို့က နိုင်ငံသားကတ် ရမယ်၊ ကျွန်တော်တို့မြေ ကျွန်တော်တို့ ရမယ်။ ကျွန်တော်တို့က 54 ကာနီ မြေရှိတယ်၊ အဲ့ဒါ တိုင်းသားတွေကို ပေးလိုက်တယ်။ အဲ့မှာ အိမ်ခြေ 20 လောက် ကျန်တယ်။ အဲ့ဒီ 20 လောက် သူတို့လေကို သူတို့လေ ထုတ်လို့မရဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနိုင်ငံမှာ မွေးတာ၊ ကျွန်တော်တို့က နိုင်ငံသားကတ် ရမယ်၊ အခု အဆုံး တန်းတူခွင့် ရမယ်လို့ ပြောတာပါ။ သူ အဲ့ နိုင်ငံသားကတ် ဥစ္စာ နည်းနည်းလေး အဖြူလေး နည်းနည်းလေး နိုင်ငံသားကတ် ဥစ္စာ ဥပဒေ စံတယ်ပဲပေါ့၊ ဒီတော့ NVC ဟို 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေအရ ဆိုရင်တော့ ဥပဒေနဲ့အညီ ဆုံးဖြတ်တာ။ ပထမဆုံးက နိုင်ငံသား ဘာမှ ကိုင်ဆောင်ထားတာ မရှိဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်တို့က ဟိုကလာရင် NVC ကတ် ထုတ်ပေးမယ်၊ National Verification Certificate. ဘာသာပြန်ပြီလား။ နော်၊ ပြီးတဲ့အခါကျမှ အဲ့ဒီကတစ်ဆင့်ပေါ့နော်၊ ဥပဒေနဲ့အညီ 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 65 အရ 9A ပြု၊ ဟော ဒါ ဥပဒေနဲ့အညီ ဗဟိုလျှောက်ထားတယ်။ အဲ့ဒီ လျှောက်ထားတဲ့ အဆုံးအဖြတ် ခံယူတဲ့အတိုင်းပဲ၊ ဗဟိုက ကြားတဲ့အတိုင်းပဲ၊ သူက ဟို နိုင်ငံသားပြုခွင့်ရသူဆိုတာ ဒါ ဆုံးဖြတ်ပေးမှာ၊ ကျွန်တော် ဆုံးဖြတ်လို့ မရဘူး။ ရပြီနော်။ ရပြီ။ Ya, 82-ór kanun mozin. Ji. Kolya, ya, no, tale tar te NVC kain gora fore. NVC kain gori, nangeda ubode kanun mozin nangeda shok gora fore. Shok gora fore, boho, positi sumbre gori. Pluwaile, ai nangaile nai luwa fore. In luwa bade gori de, dendila gori de, dendila gori gore ren goda ar decor kanun mozin gori kanun mozin. Kanun ki añára musulman ek zat loi dé né, ar fattí zati loi ek samanno kanun? Babuttú foin hono forak asé né? Añára beggún ehón endilla sog añára dus goijjí, babur kolom mazé fayana gorí di, babe dui jora ará bohut uzailo. Ruáingga báiye hoódde kanun ki cúdu añárálla néki cúdu enán ekkán bicí bidiyó banaballa dé yíanolla bóli ar kissú la no. Ruáingga báiye hoódde cúde kanun añárálla néki, zibá néki hínti segga biyang aiccé, íba intí giyé dé náki hínti aiccé de, hoódde mukkán dahá nozar segga biyang biyé ki hoódde, ekkoré cúndor gorí fúniba. Añára musulman ek zat loi dé né, ar fattí zat loi ek samanno kanun, babottú boin hono forak asé né? Añára beggún ehón endilla cúndor gorí. Añára dus gorí kanun, babottú boin hono forak asé né? Añára beggún ehón endilla cúndor gorí. Añára dus gorí, babor kolom mazé fayana gorí di, babe. Te 82-ór ubodi motafek dassé NVC card lla kengorí ar dassé ziyán naingenta fo yían dassé cók gorí, yían naingenta fo óito ba kissú, ziyán fo tháirenta fo yían dassé cók gorí loiba héen koiyóre, ar Ruáingga bái hoódde cúde añára intí gedi bái, cúde añára ek zat ar dila neki héen koiyóre, ar zibá neki segga biyañ cíbe ki hoiyé dé, añára yó héen gorí loiyé dé. Tar mane híba héçe yar Bormar. Híba Bormaye híbaré ainné dé, segga biyañ híbaré ainné dé. Híbattú kela mukuttú yían loiyé, ziyán neki ekkán mukuttú hotá niyóile fottí ekkán ítará inan ki goijjé, bídiyo salu gorí dé dé, onorá só, bídiyo goijjé. Añára yó héen gorí loiyé dé. Tar mane hítara zeén gorí loiyé, añárattú yó ki héen gorí zaa foredde, onorá hoó yían. Yar zat loi ek samanno kanun, babottú boin hono forak asé né? Añára beggún ehón endilla cúndor gorí. Añára dus goijjí, babor kolom mazé fayana gorí di, babe. Te aññí yían hoito saidde, intí ziín neki manúic giyé híinottú hotá zana foittó. Hotá nozana de ítara kissú hoói nofare, hotá hári hári lofélaiye. Ziín neki segga biyañ cíni dassé hotá hári lofélaiye, ar dassé ibá ziín hoiyé, híin dassé ki nogoré. Ibá ziín neki dabi goijjé, dhimán goijjé, híin dassé segga biyañ uore ki nogoré. Buzái node fura bídiyo onorá só. Buzái node oinno bídiyo mazé zanai diyé né, nozana hoói nofari. E bídiyo mazé zana nozai, yá ekkán giyé goi. Ar intí ze Bormá mazé ítara giyé dé, ítara tíya yar hotá hobálla giyé dé néki eçé? Ar besara intí zibá giyé, híbattú abas noóddo aiyér. Hoddúr gún maincé berai dóijje, ibá ki hobó, ar tíya mazé ki hobó? Intí ze ekkán decóttu manúic cúdun giyé, ekká gorí ze cúndor goríyaré hotá kintú fusár loi faittó. Iín ki añáráre loi zaibólla loi giyé dé manúic, onorá ki buzó, comment box or mazé leki aiba. Añáttu ei bídiyo saiyóre kúbi hosto laiggé, étella bóli dassé uggúa bídiyo banaiyé dé. Step by step. Sir, NVC ottom mazle mani ar hoile. Intí zibá niki sár uggúa gil, Bangladecót zibá niki sár uggúa gil, íba dassé ubáre buzái didde, íba nobuzé de, zibá niki Bangladecóttu gil íba dassé buzái didde, NVC kard zodi loódde ói tákile dassé oinno gin tuáñra ki gorí faribá, cók gorí faribá. Yárfore intí giyé de íba ki hoó sai, añára Ruáingar torfóttu giyé de íba ki hoódde sai. Ére Ruáinga Ruáinga barabari ói zagói to sár, onorá cúndor gorí bidiyó só, Ruáinga Ruáinga de assé barabari óito sár. 82 or kanun mozin. Ji. Hoile, no taile tar to embesi kain gora fore. Embesi kain gori nange ta ubar kanun mozin, nange ta cók gora fore. Cók gori bohó positi sumre gori, pruaile oi nangaile, in loa fore. In loi bade gori diye, indila gori diye, indila gori gore, ren goda, ar desor kanun mozin gori, kanun mozin, kanun ki ara Musolman ek zata loi dene, ar fatti zati lak samanno kanun. Babu to boin hono forak ase ne. Añára e beggún ehón endilla cók gorí di. Añára dus goijjí, babor kolom mazé fayana gorí di, babe dui zone añára bohót uzai luwa no foribó né. Babot añára doiya, muhabbot, iyan diya no foribó né. Tuáñr dabi thík asé, kintu itará ziyan hoito sar, iyan hoilde, mane, itarar sistemor bútore di zawa foribó. Mane, NVC kard fill up goille, toi tuáñra step by step tuáñrar odikar faiba. Sar, iyan hoito sar. Sar, NVC ottót mazé hoilde, mane, añára hoilde gorba. Kono odikar nai. Na, NVC mane National Verification Card. NVC dura jenero di mai de, kintu itara to ehón NVC sar, añára NVC sigi diga, añára ziyan dabi, ziyan nainsa kard, fatti zati e bái, añára zati e bái, sar. Iyan tuáñr dabi thík asé. Thík asé, kintu sar. Itara iyan no mane to. Itara hoto ehón tuáñra no maille añára hon hísab gorí ani, añára ere hon hísab santana faiyum, doiya maiya faiyum. Na, to sistem. Babar hañsé to añára ar hono están no faiyum. Ehón óilde añára ítar óile boromar fuain, añára óile coromar fuain, añára utinor fuain. Hotá ikká aiyér. Buzi faijjí, kintu hotá óilde tuáñrattún sar, onára maille maro ki, añár ziyan odikar asé, añáttu iyan oboicco hoi zaibo. Itara hoito sar de, tuñí zodi prosesor modde aiyó, itara hotá diye de, tuáñrar ehóne day by day, tuáñrar iyan asté asté firi dibo, tuáñrar movement firi gorí dibo, tuáñrar bebsa banijjo goríbolla dibo, livelihood dibo, asté asté dibo hotá iyan. Añára zobin din, añára in no lage, añára biçar mazé, añára zaito din, añára nize bara gór bani táki. Añára tarfore kemot táki bola. Kintu tuáñr to ei formor modde zao. Age añára cúru to eri buzi sar. Hé. 93 to oiye. Aijja Bangladec to faraiyé, raittan táke, tarfore din bibinno zadda geramot tar, tar biçar mazé fare. Toi inti ziyen giyé, hítarar ki mani bola noni héçe dhakke de hítarare. Ar no manile inti kalla héçe za foijje. Toi ei bidiyor mazé eddur buzá giyé de, zinne ki Bormat to hoiyé hotá híin loi buzá zadde kiyán hoilé, inti zinne ki manúic zaibo, inore zasse kemfot rakíbo, kemfot rakí baade zasse añárare zasse códori goríbolla zasse akkúa rep kol dibo. Añára zasse agagura, agagura bolte Mundur mazé, zat ziyan thon iyanor mazé zasse gúri gari hái fariba, héddur zasse akkúa dibo, foroborti kiyó de nan, aijjó no hoó. Beggún golat filip tare inti giyé de híinottu, hídun noi. Ekkanor mazé añára, añárar rights an añára sai, añára eçé óiye de, añárar national ID card, añára India decót óito sai, añára Indiar voter óito sai. Nizor bíça dile doggói, tokón nizor bíça no dile no doggói, añára zodi national card fai de ói tákile, indasse foroborti fa. Añárar dabi óilde en, ekkún inti giyé de híine cúde dabi gorér de ki, añárar bíça tákito sai. Añára zar bíçatte tákito sai, thík asé. Onára zodi bíça rakíba aijjó, oinno dhilla gorí rakít fare né? Añára national ID card sai, añára decór odikar sai, mane decótta óito sai, héen goddé ói tákile zasse bíça híin alada aiyé. Bíçar option eçé no de aiyé. Añáttu guda howa accíl, añáttu bíça howa no accíl. Yián héçe hoódde no fore. Añí zetutúk buzí. Añára kemma mone no táikkum, añára decótta mani luwa foribo, baade añárare duniyait ar Mog, Borma, Musolman zendilla gorí soler, añárattún endilla soli firi háa foribo. Añárar bíça añárattu faa foribo, zibá niki bíça eggúa giyé bíça híine hoódde. Añárar bíça añárattu faa foribo, añárattu decóttar hók faa foribo. Hotágan thík asé tuáñr. Soli firi fara foribo, baade añárare Bangladecór mazé ki cúndor gorí raikké de. Alhamdulillah, Bangladecór sorkare, añárare Bangladec sorkare hondilla cúndor gorí raikké Bangladecór mazé. Cúkuriya, Bangladecór cúkuriya adai goijjó hámica. Allar rahámot añárar zasse ki cúndor gorí telfala sánir mazé zasse laikké de. Añára Bangladecór mazé agagura zafari, Sitang, Dhaha, agagura zafari, iín aññí hoóidde noó, bidiyor mazé hoódde onorá fúniso. Añára eçé azadit así, zeçé niki Bangladecór kemfor mazé ehón. Tuñí ziín néki dhimán goijjó, híin de asé haré hoódde, tuñí haré hoódde híin. Tuñí ki intí Bangladecóttu giyé dé híinoré buzódde hotágin? Ar segga piyengede tuñí ziín hoór híintu buzái nodér héçe. Tuñí haré dhimán goródde híin. Ziín néki manúic tíaiyé, hítara ziín rifut loizaibóu, uore dibóu, hítara de asé híin saibóu dé. Ziín néki manúic di feçáiye, oinno maincé hoilé de asé híin nolobóu. Aññí yián hoitó saidde intí ziín néki manúic giíl, híin ki hotá nozané, Bormá hotá nozané. Oboicco Bormá hotá zana foittóu. Ar ziín néki hoóforé híin ki intí giyé dé híinoré hoóforedde. No. Híin ki ziín néki Bormáttu, yátoba Labagattú militarittú híin ki ziín néki manúic aiccé, hítara de asé ki gorá foredde, buzá foredde. Ehón intí ziín néki Bangladecí húdun giyé, hítararé buzódde onorá intí zaiyaré héçe. Hár aziyar bídiyo eddúr, onoráttu keén laiggé hoózani. Hás gorí honó giyaloi bídiyo banaiyí dé noó, ei bídiyo uwát cúde daháibollá onoráre ki ki hoiyé dé ningin. Onorát zudi bídiyo saiyaré zudi bála laiggé dé tákile oboicco céar gorí diyó bídiyo uwá. Oinno báinde fafan ar kissú buijjó dé tákile de asé komen boksor máze oboicco likí diyé raiba. Assalamu alaikum.